Iŋeo kopo-no pire tek, en omio atito nyimo obedo oci. Bala tye i kite man. Ero Lango! Ero Lango! Bene tye. Cawa mere bene tye. I akinagi malo malo, otye kede chairman me fan ame ya i Weve. Pwoyo atek, olwongo ni Neo Sam. Otye kede wodi atye i ŋe, Maxwell Oyima, opwoyo atek me bino. Otye kede Medway. Konyca me FUFA omio certificate ni pwod doŋ en aryek aloyo i akina coc i wi lobo. Adit, wun owinyo dok me kanyo bul abanya ba? En tye i nyiŋe moro kano, sexy sexy. Mom en eno? Ka olwongo ni sexy sexy, en atimere ŋo? Dano obino dok wot awota. Mon doŋ nyiŋ agin otio kede olwongo ni Bob Obira, apwoyo atek pi tic a yin itio, da dok me ye me kelo wunu ikopo-ni bot kan a myero obed iye. Pwoyo wunu ni cik me FUFA Drum, kopo me FUFA Drum, ka oloo, jo a tye kede twero me gwoko obedo tekwaro. So beware. Won mom driver. Ento an iya yom atek me wun ibino. Wun ka ibedo wunu, wan kono tye.